الغراء بالخيرات تهدينا. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك Аллахьера салам-маршалла, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу Аллахьан, Шен ниӀматца диканаш кхочуш хуьлуьйтуш волчу. Хастам бу Аллахьан, мел хуьлу диканна тӀера Шена хастам вай бан безарг. Хастам бу Аллахьан, хастам бо вай Цунна, вайна ислам а, ийман боху ниӀматаш даларна, ламаз а, марха а Цо вайна даларна, Ша хьехавар а, Ӏуьйкъана гӀиттар а даларна, Къуръан дезаш вайна Ӏамийна волчу а, нахах уггар диканиг вайна дин дохьуш ваийтарна а. Хастам бо вай Далла, Цо вайна маршо а, Шех тешар а даларна. Хастам бо вай Цунна, Цо нахах уггаре а дикачу адаман умматах вай дарна. Аса къинхетам а, маршо а йоьху вай пайхамарна Мухьаммадан, цунна а, цуьнан доьзална а уггаре деза салават а, уггаре деза салам а хуьлда. Суна Аллахьан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, хӀара бутт чекхболуш, суна юха а кхин ала хӀума ца дуьсу хьалха сайна а, тӀаккха сайн бусалба вежаршна а билгалдаккхар бен. Аллахьа вай пайхамар хаьржина хилар, Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цхьацца башхаллашца. Цаьргахула Дала ларам бина цуьнан, сий дина цуьнан, къастийна иза, вазвина иза кхечу пайхамарел а, кхечу уммател а. Цу башхаллашца дуьненахь а, эхартахь а вазвина и. Аллахьа къастийна и цу башхаллашца. Ӏамалийн хуьлда уьш, я дозаллийн хуьлда уьш. Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Вайна хаа ма деза вай пайхамар мел веза ву. Вайна хаа ма деза сийлахьчу Дала цуьнан муха сий дина, и муха лерина, и муха вазвина. И хиъча, цуьнан суннатах кхин а чӀогӀа тасалур ма ду. Цо деанчуьнца Ӏамал йийр ма ю. И кхин а дукха везар ма ву вайна. Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Цунна кхин а чӀогӀа муьтӀахь хир ма ду вай, цо де аьлларг деш, цо ца магийнарг Ӏад дуьтуш. Вай пайхамара, Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, дуьззина дин деана вайна, уггар деза дин деана вайна. Цул тӀаьхьа баккъалла а Аллахьа Шен элча эхартахь а вазвина, кхин мел болу элчанел а, пайхамарел а. Цунах лаьцна дуьйцуш, вай пайхамар башхаллаш юьйцуш, хӀара цхьаьнакхетар дӀа а дерзор ду ас. Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Аллахьа цунна цхьанний бен лур яц эхартахь хастаме меттиг. Кхин цхьанне а пайхамар дӀалоцур яц и меттиг, я кхин цхьанне а пайхамаре лаца а лур яц и меттиг дӀа. И хастаме меттиг еккъа вай пайхамарний бен хир яц, Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. ХӀай бусалба стаг! ХӀай бусалба зуда! Схьадуьло шайн дукха везаш волу шайн элча вовза. Далла гергахь и мел веза ву хьовса. Кхин мел болу пайхамаршна гергахь и мел веза ву хьовса. Вай пайхамар мел болу элчанашна вевзаш хилла шуна. Массарна а вевзаш хилла и. Таврат чохь а, Инжил чохь а вийцина хилла и. Вайначул хьалха маликашна а вевзина и. Вай пайхамарх лаьцна, Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, ӀатӀаъ ибн Ясар дийцина, ша Ӏабдуллахь ибн Ӏамр волче а вахана, цуьнга элира, Аллахьан элча Таврат чохь муха вуьйцуш ву дийцахь аьлла. ТӀаккха цо элира, Къуръан чуьра цхьацца куцошца вуьйцуш ву и Таврат чохь а. ХӀай пайхамар, баккъалла а Оха вахийтина хьо теш вина а, бусалбан кхаанча вина а, керстан кхерам тосуш а. Баккъалла а Оха вахийтина хьо теш вина а, кхаъ боккхуш а, кхерам тосуш а. Хьо Сан лай ву. Далла тӀе болх буьллург аьлла, цӀе а тиллина Ас хьуна. И аьлча, я шога а, я кӀоршаме а, я базаршкахь мохь хьоькхуш а хир вац. Вон вонца юхатухуш а хир вац, муххале а къинтӀера волуш а, гечдеш а хир ву и. АллахӀна дӀа а оьцур вац иза. Цуьнгахула къора лергаш а, бӀаьрзе бӀаьргаш а, дӀакъовладелла дегнаш а дӀаделлалц. Иштта цуьнгахула дин дуьззина дӀахӀоттадаллалц а. Вай пайхамар къематдийнахь кхечу пайхамаршца вогӀур ву. Берриг а нах гӀовттор бу, дуьххьара хилларш а, тӀаьххьара хилларш а. Берриге а махьшар-майданахь дӀагулбийр бу. ГӀайгӀа, бала чӀагӀлур бу царна тӀехь. Малх кортошна улле балор бу, тӀаккха йовхо гуттар а совъер ю. Цу гаттонехь, цу ондачу йовхонехь хьацар охьаоьхур ду. Лаьтта тӀера 70 пхьагӀат хиллал хьаладер ду и. Дуьрста туьллуш санна, бага кхаччалц хьаладер ду и. Нах махьшар-майданахь дӀагулбина латтор бу. Цхьа а вист ца хуьлу те шайга бохуш, хьоьжуш Ӏийр бу уьш. Ткъа цигара цхьа де, цигара цхьа де дуьненахь 50 эзар де санна деха хир ду. ТӀаккха вовше эр ду цара: «Вай Далла тӀе а вахана, цхьаммо а шапаӀат дийр дацара те вайна?» ТӀаккха Адам-пайхамарна тӀе а бахана, эр ду цара: «Ва Адам, хьо тхан да ма вара, АллахӀа шен куьйгаца кхоьллина ма вара хьо. Шегара хьуна чу са а ма кхоьллинера цо. Далла тӀе а гӀой, хӀокху холчу хьолера дӀадаха алий, шапаӀат дехьа вайна». Кхерамехь, баланехь хир бу пайхамарш а цхьаьна. ЧӀогӀа гӀайгӀанехь, кхерамехь хир бу, массо а цу махьшар-майданехь совцийна латтош хир бу цу инзаре халчу дийнахь. ТӀаккха Адам эр ду: «Со а витий, кхечунна тӀе гӀо шу. И дан сан бакъо яц. Со совалахьара, со кӀелхьара». Иза бисинчу массо а пайхамарша а эр ду. ТӀаккха уьш берриге а Мухьаммадан тӀе гӀур бу. Хьан пайхамаран тӀе, сан пайхамаран тӀе, суна а, хьуна а дукхавезачун тӀе. ТӀаккха пайхамар эр ду: «Ас дийр ду шапаӀат». Массо а со, сан дегӀ бохуш хир ву. Хьоме Мухьаммад-пайхамар воцург. «Ас дийр ду шапаӀат. Сан ю и дан бакъо», — эр ду цо. Пайхамар бах, АллахӀера къинхетам маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а: «ТӀаккха со вахана, АллахӀан Ӏарш кӀел сужде гӀур ву со. ТӀаккха АллахӀа шортта ша хаставар лур ду суна». Шен Дела хеставар ву цо. Сийлахьчу Далла шортта хастам бийр бу цо. ТӀаккха Дала эр ду цуьнга: «ХӀай Мухьаммад, хьалаайба хьайн корта. Деха, лур ду хьуна. ШапаӀат де, къобалдийр ду хьан шапаӀат». ТӀаккха пайхамар хьала а гӀаьттина, АллахӀера къинхетам маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а, дерриг умматан шапаӀат дийр ду цо. И ю и хастаме меттиг. И бахьанехь хьалхарчара а, тӀаьхьарчара а, пайхамарша а, маликаша а, массара а вай пайхамар хестийна йолу. Массара а хество вай пайхамар. Буьйсанах цхьа дакъа, Къуръан доьшуш, мел ламазаш деш сема даккха. Хьан Дала хастамечу меттиге кхачо ма мега хьо эхартахь, бах аятехь. Сахьихь жайнахь Жабира дийцинчу хьадисехь деана, цо элира, АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера къинхетам маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а: «Шена кхайкхам беш хезначо, вуьшта аьлча азан деш хезча. Цо алахь: «Я АллахӀ, хӀокху буьззинчу кхайкхаман а, хӀокху дӀахӀотточу ламазан а Дела! Мухьаммадан ялсаманехь лаккхара даржа лохьа, кхиболчу кхолламел а лакхаваккхахьа иза, айхьа цунна ваӀда йина йолу хастамечу меттиге а кхачавехьа иза». Ӏалелай! Хьан Дала хастамечу меттиге кхачо ма мега хьо эхартахь. Ткъа АллахӀан хьокъехь мега бохург тӀечӀагӀдар ду. Вай пайхамаран билггал хир йолуш ма ю и хастаме меттиг. Вай пайхамар, вайна дукхавезарг, Далла хьалха сужуде вужур ву и. АллахӀа шортта ша хеставойтур ву цуьнга. ТӀаккха Дала эр ду цуьнга: «Хьалаайба хьайн корта, хӀай Мухьаммад. Деха, лур ду хьуна. ШапаӀат де, тӀеоьцур ду хьан шапаӀат». ТӀаккха пайхамар доккхах долу шапаӀат дийр ду. И ю и хастаме меттиг. Кхиболу пайхамарша а, кхиболу Делан кхолламо а и бахьанехь вай пайхамар хестийна йолу. Шена молла кхойкхуш хезчу алахь: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Цунна пайхамаран шапаӀат хир ду. Я АллахӀ, айхьа хьайн пайхамарна лур ю аьлла чӀагӀо йина йолу цу хастамечу меттигах ирс тхоьга а эцийтахь, хӀай уггаре къинхетаме верг. Я АллахӀ, ахь чӀагӀо йина-кх, ахь йина чӀагӀо бакъ а ю-кх. Ахь чӀагӀо йина-кх хьайна дукхавезачу цу пайхамарна, айхьа и хастаме меттиг лур ю аьлла эхартахь. Ткъа оха бакъ а до иза. Тхайн пайхамар веза хиларх тешаш а ду-кх тхо. ХӀора дийнахь а АллахӀан ницкъаца, цуьнгара товфикъаца вай аьллачу везарехь сов а дуьйлу вай. Ас доьху вай Деле, вай пайхамаран юьхь гайтарца цо вай ирсе дар. Дуьненахь вай пайхамаран юьхь гар вай ца хиллехь а. АллахӀа хӀокху дуьнен чу пайхамарал тӀаьхьа даьхкинчарах вай дина хиларна, ас доьху вай Деле сийлахьчу пайхамаран юьхь цо вайна гайтар. Цул совнах АллахӀа шен сийлахь юьхь гайтарца вайна совгӀат дар а доьху вай. Ирс дайина вай декъаза а ца дохуш, нийса новкъах тилийна вай зе а ца зуьйш. ХӀара бутт чекхбели, суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. Мел хаза хан яьккхи вай, дӀа мел даханчу цхьаьнакхетарехь вай хьоме элча вуьйцуш. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Масане элчан башхалла евзи вайна. Масане цуьнан комаьршалла Ӏами вай. Масане белхаш девзи вайна, деккъа вай пайхамарний бен делла доцу. Оцу белхашкахула АллахӀан элча вазвина долу. АллахӀан комаьршо ю иза. Шена луъучунна ло цо иза. АллахӀ сийлахь йоккху комаьршо ерг ву, боху аятехь. Шайга жайна деллачарна хаийтархьама, АллахӀан комаьршо шайна яккха, церан цхьа а ницкъ ца хилар. Комаьршо АллахӀан карахь юйла хаийта а, цо шена лиъчунна ла а ло и. АллахӀан комаьршо сийлахь йоккха ю, боху кхечу аятехь. Я АллахӀ! Шена лиъчу лайна доккху цо шен совгӀат. ХӀа, и элчанаш! Царех цхьаберш вукхарел а совбаьхна оха. Царна юкъахь АллахӀа шайца къамел динарш а бу. Царех цхьаберш вукхарел а даржашкахь айбина АллахӀа, боху аятехь. Хьуна ца хууш хилларг Ӏама а дина цо хьуна. Дукха йоккха ю АллахӀан хьоьга йолу комаьршалла, боху кхечу аятехь. Пайхамаре йолу АллахӀан комаьршалла дукха йоккха ю. Иштта пайхамаран уммате йолу комаьршалла а дукха йоккха ю. Ас АллахӀе доьху, шен элча дукха везачарах цо вай дар, ша вевзачарех цо вай дар, вай элча вевзачарах цо вай дар, Делан шарӀо бохург дечарах вай дар, пайхамар беанчу некъа тӀехь лаьттачарах вай дар. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, вай Деле сайна а, шуна а доьху ас. Дуккха а шерашкахь, еххачу заманашкахь, вай юха а мархий батте кхачор. Со а, шу а кхаба ма-беззара и кхаьбначарах а, дан ма-деззара цу чохь ламазаш динчарех а цо вай дар. Ас иштта сатуьйсу сийлахьчу Деле, цо вай къиношна гечдина хиларе. Ас доьху цу сийлахьчу Деле, вай кху дуьненахь яккхийсина хан шена муьтӀахь а долуш яккхийтар, вай чаккхе ирс долуш а, ийман чохь долуш хилийтар а. Я АллахӀ, хӀокху дуьненах дӀакъаьсташ тхан тӀаьххьара къамел: «Ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадур Расулуллах» хилийта ахь. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай элчанна а, цуьнан доьзална а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, шега лардан делларг цкъа а дойуш воцчу АллахӀан кара дӀало ас шу. Ас АллахӀан цӀарца доьху шуьга, диц а ца луш, къаьсттина суна, цӀеначу даггара, суна леррина даггара доӀа дар. Ас АллахӀах дуй кхуллу шуьга, со гиначуьнга я со хезначуьнга, суна леррина доӀа дар. Массо а баланах вай лардар доьхуш, Деле вай массо а вонах лардар доьхуш, сан а, шун а чаккхе ийман чохь долуш цо яр а. ВаллахӀи, вайна ма ца хаьа, таханчул тӀаьхьа вай кхин цхьаьна кхетар ду я кхетар дац. Ас АллахӀе доьху, нагахь цо вай дуьнен чохь цхьаьна тохахь, шена муьтӀахь хиларний, дикачу хӀуманна тӀехьий цо цхьаьна тохар. Ткъа нагахь цо эхартахь вай цхьаьна тохахь, тӀаккха шен ялсаманехь цо вай вовшах тохар доьху ас. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد. صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك ربك للأنام رحيما. علمتنا كيف السبيل إلى التقى. كرمت تاج رؤوسنا تكريما. أضحى الكتاب دليل أمة أحمد. ما أعظم الإصلاح.